Ni đe tơl mơri mă. Itup mă na pơnôk. Năng pel. Tĕnh na. Pă yom pă. Pă ngăr hŏt lăm. Ta kuai chŭp kơ đe tri chă li. Ô kơ tơtă bơnai. Ăn nyaur. Đă đe kơ tih kơ chŭp. Brŭk, brŭk pin, kơ ai. Tê, dih. Lăng dôh, hơi. Hơi, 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 hơi. Nhok nhan. Đơ̆ng nôk ră. Nôk pel. Mê nơ. Nhok lưt nai. Hăp nơ, hơi hăp nơ. Lơ năng tao chứ nơ. Brŭk lai. Liu. Nô, nô. Ơi, lôk. Liu. Hă? Lôk camera. Năng plŭn liu, plŭn liu pơngai. Kuă kơ tâu. Iu, iu, dâu, dâu. Dâu, dâu, dâu. Lĕ chăl plŭn.